Ke simkü amtsü ghenguno kethono, nisala lichik ne. Ipu nina peki ye, mission center hile kohoni, kwe ngo, movekeu lo ampe akhe puti ta hile koho mo, ipu awa awa shi koho me pu kuto ye, 2005 le ya, Alhou lo ye, ba kimi kwe ba nyai sulono. Kusha izulo ye, ba kimi kele, mo lo dem ko. Ma kushe bo mo, dolo ba kimi kumo. Kushe WSB lo ba kimi kumo. Kushe 2003 le bebun tomo la ki phu mo. Nong te khele me pam tsum she tip zu nong ki tim ole begele mas. Am bia khe go pin ba ebu ai ri bola gichimi ashla aulo gichimi tak to mu ki kime ki ho. Akim salau no association am to. Abu shagba ai se polo. October 18, 19, 2005 le kepu akham ze fasting prayer, fasting re panye. Lode mkone, nongi shia ke hiye, ake ono study tour ga ke ono kode. Ike 2005, October 18, 19 le kepu akham ze prayer fasting shipu. Ningu ya sim ya Alhou lo shipin ba. Ningu ya Alhou lo jubilee ko pin ba ke Alhou pela ki kime spene, ebe fasting le ba. Social action ne ni. Aulo kevishi parang sasü pu, hili parang pela zena akhendo lo pu, akham zi chelo pe bai. Ipu same year lo 2005 lo, November 29, 30. November 29, 30 lo, Kohima lo na Simi Post Centenary Thanksgiving Service ko bai. Te te ngiru Kohima lo bai. Ike November 29, 30, Simi Post Centenary Thanksgiving Service ipu Kohima no kopu tile keshe. Simi ya Alhou lo shipin ba ampe akhe ko kyu. Ika uno Alhou lo shaga ya ampe akhe no mkupu ya ako shi kohoni. So, asa ko amno khleni. Shipin ba ke uno, mgamo ba ke uno, next la ampe akhe no mkupu ya nyung kamtsa ako shi kohoni. Ako shi kohoni. Ipkela ye khangkü November gholo kila no, association kithila panung ye president ko akipghi shipüzü. Otli member kinishipu QQC consultant committee ipi khakhayaghi. Ikemu aizolo president ne sumo. Yes, ko spepa mo ye. Ikemu association of job lo president po. Tishena SBC lo member kin si khapu pana pungshipu QQC Sentinel Consultant Committee ipu khakhiraki. Ipu November mkulo agi episis. Simi ako shi kohon kyono consultant committee no nong la rin kyono sasi tsini ma February mkuk thilo 2025, 2024 lo sasi tsini ma shi. Lena a timi ye ningu ye sasi mo pi mo pi iglo sasi sumsuna kyo ningu ye tlena kepsa po. Timi ye ningu kheva. Timi ye ningu sumo va. Ipu association WSB ko sabak ngo nitomo ngo SBC akchubu ka khabu panu ngo consultant committee khakva yono. O ningu ye timi kya ke lok mo va. Akosh ko hone pe ningu kemsa ange tono. Hi te consultant committee khakbu ni sumo bu chava ke hono. Ipu ni bile panu ngo lok khano ko hone mo ke bi engineer kan yono. Ningu ye jubilee planning hut vene pu, ningu ye tina jubilee planning member hut kine. Badem ko. Tim na ki min zan ke nongo ti, a ki tim ke, alok tim ke, a ki min zan ke, ola nongo hi ba ko ti be, nya kucho uza, ni Daniel ye, Alhou lo a thotsai, then ke tono ni ikchi bola, ala za pin chomo, ni to mo kim shin cho. Ino ku witness sul ke, then ke tono tim za pe si pin cho. Ike te, in ESV kono ki ke, ino ku literally ino ku ithul bul ke na, ino ku chul ke nong le. Ke November mkula na against ball ke, ningu February mkuk tila parang sasana. Igem ningu ti ball zuna January te det to ku chigit ball na ningu ye. E planning member set up shenye pu ningu ye, hile hina. Flag off service ba ne she. An back ka nong ku ko ngi no ningu ye, ningu flag hosting ceremony to lo ship sit shena. Member ke bu ningu ke. Ibu parang ne ke mkuk tila ke February mkuk le no kwa vi khane ke, no panam le pino, no ye, ku akim ju ku kala pizle ke. Ka sim ya kosh ko ngi no ngo plan ki mo kya, epino. Sim na kosh ko ngi no ku promo kya. Ni ngo plan to. Ikemu, ni ye, inam ke sha, ai so mi ye, Ellen ko ke sha. Ni ngo kila na, sim ko lo khamu bu, ni ta sha, khaye ko le ke sha, epino question parang le risk ni. Kishipu consultant committee khakhi ke, no association kithila president, and SBC la member kin le bu no pung consultant committee khapu kushe, aiso lo president na nongo la sumo ke. Ningu Ellen kumo no she, Monima Simu Mission Centre ni khepe ngwana shi. Ika to shili mu yega nenji kemsha na shi ningu le. Ningu kishin ji ba ko yega kemsha na shi. Ike mu ni Simu po ne consultant, QQC consultant committee bi khakhe bu ningu akosh ko nja ko mo ke bi jwa ke te ship me. A nong le ke ka ya ka shepu panong sasa, a shi a lo shepu panong po po. A ke ye be tse ke no. Niu ye khu kumu aizo lono, ampe akhenam kuku kokilo, kuno kuno kupulu, kuno kuno ako shanam hili kana aloki bishi. SBK aizo Mission Simu Mission Center lono ekana ampe akhenam kuku kokilo nima aloki bishi nung kaptu sasane ipu nebanung le kuku. Kashi September 13 lo Kohima lo Association Delhi akchopu President ES kusu Association akchopu ye Catholic ghi Pentecostal kolo ghi ani daghi simi frontal organization akchopu kusupu niu Kohima Church lo kutsa. Ye ne tine shi pai. So, Aizuto ye Sümi kümtsü meheri ke. Sümi kümtsü mission center ke. Tono ine hi ga ke nong kutsa la ga ke nong pela ampe akhenam kuku Aizuto le kano kohol penge nong. Aha, kusine ye, kuksu invitation nong tsine ne hi ga ne to ina. Atsa panung le pai number one. Aki ne panung le pai ke. Niye kukishilami hiye Sümi America ke nguno, Sümi Mary bo paha vemla ke nguno, Sümi Mary bo graves agasa kola vemla ke nguno, ningu khepe tsani kem Sümi ke nguno. Sümi yele nampe akhanam kuku koni, at shoyili shoni, hile no kohoni. Ipi. Ingna hingna lau ye kumu ningu kra ke bukai. Ike pana ye social cho puna manu na khata vekino. Ningu ye khili khili nam. So. Khile khile namo, Sümi na kosh kon shikalo kohone. Ipi bange to kuno mai zolo kohoni kitsa bam. Social media ni kümtsü ne bange nong nei recording chana ke hiri viral shivene gini thank. Kem ni hi atsa bange. Ino ku bigena, ino ku sasakha gena nong le me. Ino ba kyu ye, kumkumoi kidau kipu shagha da kemu Jubilee atsho ipa ko ye time Mission Center ipa sima. Kolono Sümi Mission Center ipi khakpan kyono hileno kohoni hileno atsho shede. Ipu ine ti paki ye, hino ulo pi ye paki ye. Sala Sümi na ko shino kohoni pa, niya Sümi pina mo pina mo, aka kina chopu nimu aistem no shivento. Atu in nam nanan tono, program in nam nanan tono, achwa in nam tono vet tono. Niya Jubilee shona kishima sane shena, Jubilee shona kishima sane shena. America tom lama se kum kampu, Sümi no, Sümi yo America hipo ya akotoi. Era Sümi Mission Center hipo ya preserve shilma sake bagai. Alhou ki zila. Hiya Alhou no pa keu Anderson pubz Alhou kipulana kha khikyu yike. Hibo ye tikheli tikheli pahave mubz. Hiba pekshe chemasa ena ambu Jesus Christ yike tolo Mission Center hiba putho masa ke hono. Hili no kohone ba ya ama khak chob no gvana ni kum. Ye souvenir mla kena tina simak chobu tsingyaka lakh mkush lobi lobu wem tanyu. Atu na lakh chum go wem tanyu. Lai. Hi chukuk sha atsa la laki kin kwangi gano aha lakh shik lobi wem tanyu. Crore wem namu ne kimsa ki ye. Timi na Alhou tsa le ship mo na. Ne atsa po ki. Alhou tsa le daga aki ni wa hne bi peki shimo bzü. Idaga Alhou tsa le ship ni ba bi haidar ki shimo bzü. Webe kül kishin tono ishi ye kuchok chono. Alhou tsa la chip pilo shi ba ye. Aizuto le ne khepu ni ma ba khe ko. Akhanam kupum ko hamas. Tishne ba ni ai tum nama mo khop nai. New churches kono, new association la agu ko tum ka, new kinim kam ku ko mo kem. New ye chuve kem shave ke bo, pandal hall la ve ke bo, ma ye ka souvenir program la ve ke bo, kum mo ke, ne shive ne. Tishne ne, Sümi kümtsü kem ga bu shil ben ke, nya ke bo shi bu ga ngi chu. Ikemo, hibo lo, Sümi kümtsü ne tima sa kem shaki. Ye kidau kipu kwa la ye de kili kili no shile nyigit shik bo tsnan tono. Ikemu Sümi agun lo khile tsa ke guno. SBK bi khakhi ye. Sümi Baptist bi khakhi ye. Sümi kümtsü na kol khakwan yono. Ako a hom heri tipo ye. Kümtsü na gihuma sa ke. Chola. Kümtsü na polo put homa sa ke. Ipu po, kümtsü polo chi chao no, magana ke cho. Ti shao no, Sümi ye magane shang. Ti shao no, ampe akhana, ko gila, kümtsü na lo vil ne shang, kim, jalo. Ishigi, puta da jipu, kisi hao ve ye. Ishigi, iplo lo le chun sha ye. Kono kono sakim, kono kono polo pu to ve gena, Alhou tsa nam sake pa gini. Ningwa kini Alhou tsa khne pemo. Ningwa kini Alhou la itaki ship ma ke bi pimo nai. Ibu wobe kil ki ship ni tono ishiye. Kuno kuno kipe lo kulo lo ahu ape shana hili hi Aizuto Mission Center. Sümi akono khakhi kyu Sümi hegi hipolono kohon kilo nya aloki vishi kümtsü sasani. Kümtsü kono nya ke boshi snan ke bi inong te khelim ke ate hipa che bina ye nong le. Nong te khelim ko kuto muna e tang Aizuto kono Aizuto kono bani abo khakla na kangya. Abo khayesi mekile no hutia. Ishi, Sümi minister, MLA, director, secretary shake kok ju pana pa ye hili ya Alhou tsa phil kemi to mange da shi. Pana pa ye hili mission school ro kemi to mange da shi. Isigi, ibzagi, ipugi, ngugi kemi ange da shi. Thank you, minister, MLA ko felicitation service course ke April chiglo. Igetli, igibu to mno attachment akitsa bene shi. Nigi ni sino, ni bzano, inguno, inna, hili he khe ke ki bene shi. Tibo ki kiye Sümi yagila ake thaluk zikana po Aizuto no de bane shi. Ishi ki hu Sümi